ครับ ภาษาล้านนานั่นน่ะ มันก็บ่ใจ้เฮียนยากหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ ก็คือตั๋วอักษรนะครับ ในภาษาไทยนะ เฮียนไม้เนี่ยมันก็คือสระนะครับ หันก่อ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือนต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ หันก่อ บ่ยากนะครับ แต่มันก็ยังว่ามันจะไปยาก ต๋อนตี้ว่าเฮาเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันโตยนะ เออ อันนี้แหละ เนี่ย อันมันยากต๋อนนี้แล้วก็ มันอย่างว่าอัน คนตี้เปิ้นอ่านออกเขียนได้มันมีน้อยนะครับ เพราะว่ามัน อันภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ หันก่อ มันบ่ได้ใจ๊ในตางราชก๋านมาเมินแล้วเลย อันก็เวลาเฮาจะไปอวดอู้คนอื่นได้หัน คนอื่นได้ฮู้ได้หันโตยเนี่ย เออ อันนี้เนี่ย เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ มาเทียบเคียงภาษาของเฮานะครับ อันตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ หันก่อ เออ อันนี้อันเฮา ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน่อยก็คือภาษาไตยอะ ภาษาไตยเนี่ยมัน มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นแล้วครับ ตี้ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนี่ละ แต่มันเพียงแต่ว่ามันแยกไปตางใต้หน่อย ก็อโยธยาเปิ้นก็เอาไปเป๋นอันอักษรไทยเนาะครับ หันก่อ มาตางเหนือเฮาหน่อยก็เอามาเป๋นอักษรอักขระล้านนานะครับ หันก่อ เนี่ย มันก็ใจ๊กั๋นไปอย่างนั้นนะครับ หันก่อ มันก็ใก้เคียง บางกำ มันยังเหมือนกั๋นอยู่นะครับ บางกำนะ สำเนียงยังเหมือน มันจะแตกต่างกั๋นไปเป๋นบางกำเต้านั้นนะครับ หันก่อ เออ อันนี้แหละนะ อันเรื่อง ไอ้เรื่องปริวรรตภาษานี่นะครับ ในโลกนี่เฮามาก่อน ในโลกนี่ก่อนนะครับ โลกเนี่ย ในโลก อันอย่างประเทศเวียดนามเนี่ย หันก่อ เออ เปิ้นมีสงครามกั๋น 200-300 ปี๋นะครับ อันเนี้ย เปิ้นบ่สามารถถ่ายทอดอันภาษาอัน ไอ้โบราณของเปิ้นน่ะ ยึกๆ ยื้อๆ น่ะ ตี้เปิ้นเขียนแบบภาษาจีนน่ะนะครับ หันก่อ เอามาสู่ลูกหลานเปิ้นได้หันก่อ เออ บ่าเดี่ยวนี้ลูกหลานเปิ้นอ่านบ่ได้แล้ว ไอ้ภาษายึกๆ ยื้อๆ แบบนั้นน่ะ ภาษาอันเวียดนามน่ะ เออ เอาละ อันลูกหลานเปิ้นก็เอาอัน หันไปเอาอันภาษาอันอาราบิกอะ เออ อักษรอาราบิกครับ มาเขียนเป๋นภาษา เวียดนามเปิ้นน่ะ นี่แหละ เปิ้นใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด อะหยังมั่ว ใส่สะปะสะเปะแล้วก็ไปมา นี่ๆๆ เปิ้นฮ้องว่าบูรณะกำศัพท์ คือปริวรรตนะครับ เออ เนี่ยๆ เอาภาษาอื่นมาเขียน แล้วก็ใส่อันนู้นใส่อันนี้นะครับ เพื่อหื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาเปิ้น นี่ๆ นี่คือปริวรรตครับ เอาไปก่อยในยุโรปแล้วครับ หันก่อ อย่างเช่น อัน ฝรั่งเศสนะครับ เยอรมันน่ะ ยูเครน รัสเซียเนี่ย อันโครเอเชีย หันก่อ เนี่ยๆ เปิ้น หรือยุโรปตะวันออกเนี่ยนะครับ หันก่อ เปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านปริวรรตภาษากั๋นตังนั้นน่ะ เปิ้นยืมเอาอักษรอาราบิกนี่แหละไปเขียนเป๋นอันภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ เปิ้นก็ใส่จุดพ่อง ใส่สองจุดพ่องก็มี เออ เนี่ยๆ บาง บางครั้งก็ใส่หมวกอะ หมวกปิ้นนะ บ่ใจ้หมวกกุบเหมือนเวียดนามนะครับ กุบ เวียดนามมันใส่กุบครับ กุบหุ้มลงมานะ อันโครเอเชียนี่มันกุบหงายขึ้นนะ มันปิ้นขึ้นไปตางบนหมด เออ นี่แหละ นี่ๆๆ หันก่อ อันนี้ลักษณะของปริวรรตภาษา หันก่อ หันก่อ เพื่อหื้อมันได้ต๋ามสำเนียงของเปิ้นนะ บางครั้งนี่เปิ้นยังอันใจ๊ เปลี่ยนแปลงอันตั๋วอักษรบางตั๋วนะ เพื่อหื้อมันเข้าสำเนียงเสียงภาษาของเปิ้นก็มีนะครับ เออ อันนี้ นี่ๆ เออ นี่ลักษณะปริวรรตภาษานะ เออ อันอังกฤษนะครับ อังกฤษนี่เปิ้นอันยืมเอาอักษรอาราบิกนี่แหละไปเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ เปิ้นบ่ใส่สักอย่างอะ เปิ้นเขียนโล้นๆ เนี่ยนะ ก็ เปิ้นเขียนโล้นๆ เนี่ยนะ เปิ้นก็เขียนนะ เปิ้น แต่เปิ้นมีอันกฎเกณฑ์อยู่ว่า อันสามารถออกเสียงได้กู้เสียง ถ้าจะออกเสียงได้อย่างใดก็ได้ เอก โท ตรี จัตวา ก็ว่ากั๋นไปนะ ก็เอาต๋ามบริบทว่านะ ก็ เออ เปิ้นบอกว่าอย่างนั้นน่ะ กำเดียวอันนั้นน่ะ เป๋นประโยคกำถามมันก็จะไปต๋ามแบบนึ่งอะ เป๋นประโยคธรรมดาก็ไปต๋ามแบบนึ่งอะ เนี่ยๆ อันนี้คือลักษณะของภาษาอังกฤษนะครับ มันก็เหมือนอัน ภาษาล้านนาของเฮายุคต้นๆ นะครับ ยุคต้นๆ มันบ่มีไม้เหยาะไม้ซัด ก็คือไม้เอกไม้โทนี่นะครับ มันก็ผันได้สะหลายเสียงเหมือนกั๋น หันก่อ โอ้ หันก่อ อันนี้คือลักษณะของก๋านอันเขียนของภาษานะครับ ปริวรรตภาษานะ เออ เนี่ย อันเรื่องปริวรรตภาษานี่นะครับ ผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊ อันหลักก๋านนะครับ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ก๋านตี้เอาภาษาไทยเนี่ยมาสะกดเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย หรือตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ เปิ้นบอกว่ากระทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนั้น เปิ้นจะเอาไว้เขียนอันบันทึกในหลักศิลาจารึก เอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยไปเทียบเอามาทุกอักขระนะครับ ทุกไม้ทุกเครื่องหมายนะครับ แม่ อันเนี้ยเปิ้นเอาแบบละเอียดนะครับ เปิ้นจะเอามาหมดนะครับ ตี้ปรากฏอยู่ในอันหลักศิลาจารึกหรือเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะ หันก่อ อันนี้เฮาบ่อู้เถิงละ มันละเอียดเกินไปนะครับ เฮาบ่อู้เถิงละ เฮาเอาตี้เฮาใจ๊ ได้ใจ๊พ่อง ก็คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย เปิ้นว่าอย่างนี้นะครับ อันหลักการของภาษาปริวรรตแบบตี้สอง เปิ้นบอกว่ายืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเพื่อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปุ้นน่ะ เนี่ย แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทย ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัด ก็หื้อบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อมันหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั่นน่ะ มัน ต้านต้องนึกเถิงว่า โอ้ อันนั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ แหม หันหน้าต๋ามันเป๋นไทยอะ แต่ต้องอ่านเป๋นอัน นึกว่าเป๋นอันภาษาล้านนา แล้วก็อ่านไปต๋ามแบบภาษาล้านนานะครับ เพราะฉะนั้นมัน คนอื่นๆ มันเข้ามาอ่านแล้วมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ ก็ไว้หื้อสำหรับคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านเต้านั้นก็ อันคนตี้บ่ได้เฮียนฮู้ภาษาล้านนา เดี๋ยวปุ้นไปอ่านในแบบตี้สามปุ้นน่ะ เดี๋ยวเฮาก็อู้กำนะ เฮาเอามาอู้แบบตี้สองก่อนนะ เนี่ย อย่างเงี้ย หันก่อ อันเนี่ย อย่างเงี้ยมัน อ๋อ ต้านหันว่าเป๋นสระไอนั่นแหละ สระไอไม้มลายอะ หันก่อ อันนี้เนี่ยเปิ้นบอก หันอย่างนี้มันต้องว่าเป๋นไม้ไก๋นะครับ เนี่ย มันเป๋นอย่างเงี้ย โทษที บางตั๋วมันก็เหมือนกั๋นเนาะครับ บางตั๋วมันจะบ่เหมือนกั๋นนะ เพราะฉะนั้นก็ เฮาก็ว่ากั๋นไปนะ ก็เอาแบบตี้สองนี่ก่อน อ่ะ สระไอ อันนี้เนี่ย ไม้ไก๋นะ อ่ะ เทียบมันเป๋นสระไอเนี่ยไหม ตั๋วบะ ตั๋วบอใบไม้ หันก่อ ใบ เออ เนี่ย ใบ อันนี้ใบบัว หันก่อ ใบบัวเนี่ย ใบบัว ใบ ใบบัว บัว ตั๋วบะ ไม้กั๋ว อันนี้ไม้กั๋ว อันภาษาล้านนาหันก่อ เปิ้นมีไม้ก๋งกับไม้ตั๋ววะควบกั๋น อี้คือไม้กั๋วนะครับ เฮาก็บูรณะ สระอัวไทยอะ บ่ สระอัวไทย หันก่อ สระอัวไทย ใบบัว เนี่ยฮะ อันเนี้ยถ้าเฮาเขียนเป๋นใบอย่างนี้ มันเป๋นอันตะใบ ตะเบย อย่างนี้ พวกภาษาไทยหันก่อ มันจะเข้าใจ๋ผิดว่าเป๋น ตะใบบัว อย่างนี้ มันก็เลยเฮาเอาบูรณะกำศัพท์ไว้หน้อยนะครับ ไอ้ใบน่ะ กำว่าใบเนี่ย เอาไม้ม้วนใส่นะครับ ไม้ม้วนใส่ เออ เนี่ย ได้แล้ว หันก่อ อ่านว่าใบบัว หันก่อ ได้แล้ว ใบบัว อันนี้ลอ ตั๋วหะ อันนี้ไม้ก๋อนะครับ ไม้ก๋อ อันไม้ก๋อก็เอาอะกั๋นย่อนมาอี้ แล้วก็ไม้เอก ไม้เหยาะ ว่าเอาไม้กั๋งบนเนี่ยเอามาโตยละ อันภาษาไทย ภาษาไทยเปิ้นก็อ่านได้ละ ห่อ เนี่ยนะ ไม้ก๋อกับห่อเนี่ยนะครับ หันก่อ ไม้กั๋งบนนี่ ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่ง เปิ้นเอามาโตยก็ เปิ้นเอามาหมดนะ กู้อย่างนะ อันนี้เฮาแบบตี้สอง เฮาเอามาโตอี้ก็พอนะ ก็มันอ่านห่อได้ละ หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วจ๊ะครับ ตั๋วจ๊ะจ๊างนะครับ เฮายืมตั๋วชอช้างมาเป๋นตั๋วจ๊ะเนี่ย ไม้ขอจ๊าง ไม้ก๋านะครับ ตั๋วงะนะครับ หันก่อ ตั๋วหางงะอยู่ตรงนี้ สะกดหันก่อ ตั๋วนี้อ่านว่าจ๊างนะครับ บ่ใจ้ช้างนะครับ หันก่อ เนี่ย จ๊าง เสียงตี๋เนี่ย จ๊าง หันก่อ มันตั๋วจ๊ะ อันตั๋วจอในภาษาล้านนา เปิ้นมีสองตั๋ว ก็ตั๋วจ๋ะกับตั๋วจ๊ะนะครับ หันก่อ ตั๋วจ๋ะอักษรสูงนะ ตั๋วจ๊ะอักษรต่ำนะครับ เนี่ย มันเป๋นอย่างอี้นะครับ มันเถิงได้หกเสียง แล้วก็มาแบ่งกั๋นเหยาะกั๋นซัดกั๋นไป อันนี้ลอครับ ตั๋ว ท่อนต่อไปนะ ไอ้ตั๋วต๊ะนะครับ อันนี้ตั๋วต๊ะนะครับ มายืมตั๋วทอทหารมาเป๋นตั๋วต๊ะ หันก่อ ไอ้ตั๋วตอในอันภาษาล้านนา เปิ้นก็มีสองตั๋ว เปิ้นก็ตั๋วต๋ะกับตั๋วต๊ะ หันก่อ ตั๋วต๋ะเป๋นอักษรสูง ตั๋วต๊ะเป๋นอักษรต่ำ หันก่อ ต๊างนะ ไม้ขอจ๊าง หันก่อ ไม้ก๋า ตั๋วงะ หันก่อ ตั๋วนี้อ่านว่าต๊างนะครับ บ่ใจ้ท้างนะครับ บ่ใจ้ ช้าง ท้าง บ่ใจ้นะ จ๊าง ต๊าง หันก่อ อันนี้ต๊างนะครับ อันนี้จ๊างนะ เนี่ย ต้องอ่านอย่างนี้นะครับ เนี่ย คนทั่วไปมาอ่านแล้วมันจะผิดสำเนียง ผิดอะหยังเปิ้นนะ บ่เข้าใจ๋อะ หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วนานะครับ เปิ้นก็ใจ๊นะ มาตั้งแต่โบราณแล้วก็นานะ ตั๋วนะนะ มันมีไม้ก๋านะ ตั๋วนะมีไม้ก๋านี่ มันเป๋นตั๋วนา อย่างมัน ไม้ก๋ามันอยู่ใก้ตั๋วนะบ่ได้ มันเป๋นตั๋วนาไปเลย หันก่อ เออ อย่างนี้หันก่อ ต๊างนา ได้ละ นานะฮะ อันนี้ลอตั๋วซะนะครับ ยืมตั๋วซอโซ่นะ มาเป๋นตั๋วซะ หันก่อ ตั๋วซะนะ ไม้เหยาะนะครับ ไม้เหยาะ ไม้เอกนะ ตั๋วอะกั๋นย่อนเนี่ย อะกั๋นย่อน ออ่าง หันก่อ เนี่ย อันนี้ซ่อนนะ อันนี้เนี่ย ซ่อนในความจริงมันเป๋นตั๋วนะนะครับ มันสะกดตังบนเนี่ย เปิ้นก็ เปิ้นหื้อเขียนเป๋นตั๋วละแตนน่ะ มันมีมาตั้งแต่ยุคต้นๆ แล้วนะครับ อันยุคต้นๆ ภาษาล้านนาแล้ว ยุคต้นๆ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้แม่ เปิ้นเอาตั๋วละเขียนแตนนะ เออ ก็แม่ มันเป๋นอย่างอี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว มัน ความจริงมันเป๋นตั๋วนะนะครับ นะ เฮาฮู้ว่าเป๋นตั๋วนะ แล้วเฮาก็บูรณะกำศัพท์เปิ้นนะ แต่ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่ง เปิ้นจะเขียนอย่างอี้นะครับ เปิ้นจะเอามาอย่างอี้ มาอย่างงี้อะ เปิ้นมีเต้าใดเปิ้นก็เอามาเต้าอั้นเลยแม่ ตั๋วละก็คือตั๋วละใช่ไหม อันเฮาแบบตี้สองนี่ เฮาบูรณะกำศัพท์เปิ้นนะครับ มันคือเป๋น เนี่ย หน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ ก็คือซ่อน อ่านได้เลยมาซ่อน มันเสียงเอกเหมือนกั๋น เออ เสียงโทปกติ ซ่อน ซ่อน ไม้เอกเสียงโทนะครับ อันนี้ลอ ตั๋วหะ ตั๋วอะกั๋นย่อนนะ เนี่ย อันตั๋วเยียะนะครับ หันก่อ หอย ได้เลยมา ใบบัวห่อจ๊าง ต๊างนาซ่อนหอย หันก่อ เนี่ย อ่านได้นะครับ อันนี้ลอเส้นนะ อันนี้เสียงโทพิเศษนั่นนะตี้ อันไม้เก๋ ตั๋วสะ ไม้ขอจ๊าง ตั๋วนะ หันก่อ ก็เทียบไปมาเส้น เสียงโทพิเศษแหละ บ่ใจ้ว่าอันมาอ่านว่าเส้นนะครับ อ่านว่าเส้นนะ เสียงโทพิเศษนะ เดี๋ยวก็อู้กำเรื่อง อู้กำ เส้นเนี่ย หันก่อ อันนี้ลอตั๋วผะ อันไม้ก๋งนี่เฮามาโตยแล้วมันผมนะครับ ตั๋วมะ หันก่อ เอาเต้าอี้มันก็ผมเนี่ย หันก่อ เส้นผม อันนี้ลอตั๋วบะ ไม้ซัดกับไม้ผัดนั่นแหละครับ หันก่อ อันตั๋วงะ งองูบัง หันก่อ อันนี้ลอตั๋วดะ อันไม้ก๋อนะครับ ตั๋วเยียะนะครับ ดอย หันก่อ บังดอย เส้นผมบังดอย อันนี้ลอตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะ ก็ยืมตั๋วทอทหารมาเป๋นนะ ตั๋วตะ ไม้กี่นะครับ ไม้กี่ อันนี่แหละ ไม้เยาะอะ ตี้ หันก่อ ตี้ เนี่ย อ่านว่าตี้ บ่ใจ้ที่นะครับ เดี๋ยวเฮาปริวรรตแบบตี้สาม เฮาจะมาเทียบดูกำหนึ่งว่า อันไหน ไหน อันไหน ไม้ไก๋ ตั๋วนะนะครับ หอนอ ไหน อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วจะนะครับ ไม้ซัด อันนี้หันก่อ แต่อันไม้ซัดอันนี้ในตี้นี้เปิ้นเป๋นไม้กักนะครับ ไม้กัก อันไม้กักก็อ่านว่าจักนะครับ เปิ้นมีเสมือนว่ามีตั๋วกะอยู่ตังลุ่มนี้แล้ว หันก่อ เนี่ย มันเป๋นไม้กักนะครับ ไม้ซัดคือไม้กัก เปิ้นก็ใจ๊มาต๋าม ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ หันก่อ อันเนี้ย ไม้ซัดคือไม้กักนะครับ เฮาบ่ใจ้มาเอากึ๊ดค้นเอามาตั้งมาต๋อนป๋ายนี่ เฮาไปดูไอ้โบราณเปิ้นเขียนแล้วนะครับ หันก่อ โบราณเปิ้นเขียนมาอย่างไงเนี่ย อันนี้อูน่ะ ตั๋วอูกับอาน่ะ อูกับอาเปิ้นเอาน่ะ เปิ้นก็เขียนมาตั้งแต่โบราณน่ะ หันก่อ อันนี้ลอ เนี่ย ตั๋วละนะครับ ไม้ก๋าเนี่ยมีไม้ซัดอยู่ข้างบนนะ อ่านว่าใดครับ อ่านว่าฮากนะครับ อันนี้เสมือนว่ามีไอ้ตั๋วกะอยู่ตังลุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หันก่อ อ่านว่าฮากนะครับ เนี่ย อ่านว่าฮากนะครับ ตั๋วละนี่เปิ้นใจ๊เขียนแตนเสียงฮอนะครับ ในของภาษาล้านนา ตั้งแต่โบราณยุคต้นๆ นั่นแหละ 300 400 ปี๋นั่นแหละ ยุคตี้มันยังบ่มี ยุคนี้มันยังบ่มีไม้เยาะ ไม้เอก ไม้โทนั่นน่ะ ก็คือไม้เยาะ ไม้ขอจ๊างนั่นนะครับ หันก่อ มีแต่ไม้ซัดอย่างเดียวนะครับ เปิ้นก็เอาใส่ไม้ซัดนี่แตนเป๋นไม้กักแถมตวย หันก่อ มันแน่กว่า มันแน่กว่านะ อ่านว่าฮากนะครับ เนี่ย อันนี้ลอ อันนี้ ผักนะครับ อ่านว่าผักนะ อ่านว่าผักเนี่ย ไม้ซัดอันนี้เปิ้นบ่ใจ๊ไม้กักนะ เปิ้นใจ๊ตั๋วกะ หันก่อ ใจ๊ตังลุ่มผัก หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้เนี่ย ตั๋วกะละโฮงเนี่ย เปิ้นอ่านเป๋นตั๋วคอควาย ผักแคบ ผักแคบนะ เอาฮากผักแคบ เนี่ย มันเป๋นอย่างนี้ อันนี้ภาษาโบราณตั้งแต่ยุคต้นๆ นั่นนะครับ ตี้มันเป๋นแบบฉบับ มาเป๋นต้นแบบของอันภาษาล้านนาปัจจุบันนะครับ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างนี้นะ หันก่อ อันนี้จักนะครับ หันก่อ เนี่ย เฮาฮู้ว่ามันตั๋วกะมันอยู่ตังลุ่มนี้เลยมา เฮาก็บูรณะกำศัพท์เปิ้นนะ เอาตั๋วกอไก่ใส่นะครับ เนี่ย อันนี้เนี่ย อ่านว่าจักนะ เสียงจัตวา บ่ใจ้จักนะ เนี่ย อันนี้มันเป๋นแบบตี้สองบ่ได้ เฮาหันว่าเป๋นตั๋วจะ ไม้ ซัด ตั๋วกะนะ อ่านว่าจักนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วกะ ไม้กุนะครับ ไม้กุ สระอุนะครับ สระอุใช่ไหม ไม้กุ ไม้โท ไม้ขอจ๊าง อันนี้ตั๋วมะ หันก่อ ตั๋วมะก็มอม้า หันก่อ กุ้ม เสียงโทพิเศษนะ จักกุ้ม หันก่อ เนี่ย เปิ้นก็อ่านได้เลย หันก่อ อันเนี้ย อ่านได้แล้วนะครับ หันก่อ อันนี้คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ตี้อันข้อตกลงปี๋ 28 ตี้เปิ้นก๋ำหนดมาว่าหลักก๋านเปิ้นเป๋นอย่างอี้นะครับ มันก็ปริวรรตกั๋นมาได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็อ่านได้ โดยใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ เปิ้นจะอ่านว่าอี้นะครับ ใบบัวห่อจ๊าง ต๊างนาซ่อนหอย เส้นผมบังดอย ตี้ไหนจักกุ้ม เนี่ยเปิ้นอ่านอย่างนี้นะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อันคนทั่วไปนี่ต้องไปอ่านในแบบที่สามพุ้นนะครับ เปิ้นว่าอย่างไรครับ แบบที่สามนะ อันหลักการแบบที่สามเนี่ย อันต๋ามอันข้อตกลง ปลายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นบอกว่าอย่างนี้นะครับ เปิ้นบอกว่าฟัง หื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนปุ้น เนี่ย เปิ้นว่ามันจะได้นะครับ เปิ้นอันเปล่งเสียงออกมาจะได้อี้โล ก็คือเสียงกะบู้นั่นแหละ ก็เปิ้นเปล่งเสียงออกมาได้ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นเนี่ย เนี่ยก็อย่างว่านะ เปิ้นก็ อู้เต้าเอี้ยนะครับ เปิ้นอู้เต้าเอี้ยนะ ข้อตกลงน่ะ สมัยนั้นน่ะ เปิ้นก็ยังบ่นึกถึงเดียวว่า โอ้ ภาษาไทยเนี่ยมันเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ อันนำมาเขียนระบบหกเสียงของภาษาล้านนาเนี่ย มันบ่ได้ครบทุกเสียงนะครับ แม่นบ่ เนี่ย มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นเหมือนกั๋นนะ แต่มันแยกไปตังใต้ตังเหนือ ว่ามันก็เลยทำหื้ออันก๋าน ผันเสียงมันผิดแผกกั๋นไปนะครับ แม่นบ่ เฮาจะเอาภาษาอันไทยเนี่ยมาเขียนเป๋นภาษาล้านนา มันบ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะบ่ได้ตรงตี้ว่า อันนี้แหละ เนี่ย ไอ้เสียงโทพิเศษเนี่ย เส้นน่ะ อันนี้เส้น หันบ่ มันบ่ตรงได้กับตั๋วเนี้ยนะครับ หันบ่ เส้นเนี่ย หันบ่ มันบ่ได้ตรงเนี้ย เดี๋ยวเฮาก็อู้กำนะ มันบ่ตรงเนี่ย เฮาก็จะต้องปริวรรตแล้วครับ เฮาจะต้องใจ๊ก๋านปริวรรตนะ อันเดียวก็ไปถึงไอ้เสียงโทพิเศษก่อนนะ เฮาจะอู้กั๋นกำ เอา ต๋อนนี้เอาไปเป๋นตั๋วก่อนนะครับ อันตั๋วแรกนะครับ ใบนะครับ เฮาฟังแล้วนะ เฮาบ่หลับต๋าหื้อกั๋นเลยนะ เปิ้นว่าใบนะครับ ใบ ใบ อันนี้ลอ อันแบบตี้สองนี่เปิ้นก็ว่าใบนะครับ ใบ อันเนี้ยแบบเฮาเอาภาษาไทยมาเขียนแล้วนะครับ ต๋อนเนี้ย เอามาเขียนได้ เอาภาษาไทยเปิ้นก็เขียนว่าใบ เออ มันตรงกั๋นนะครับ มันก็ตรงกั๋นแล้วไปนะครับ ตรงกั๋นก็ดีนะครับ บางอันภาษาล้านนากับภาษาไทยเนี่ย บางครั้งมันก็ตรงกั๋นแล้วครับ บางกำอ่ะ มันบ่ใจ้ว่าพะแลดกั๋นไปหมดนะครับ มันตรงนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นแล้วครับ มันบางครั้งมันก็อู้กั๋นนะ เพียงแต่ว่าอันบาง บางเสียงบางสำเนียงมันก็ผิดเพี้ยนกั๋นไปเต้าอั้นนะครับ มันก็เหมือนอันภาษาล้านนาของเฮานะครับ ในล้านนาของเฮามันยังมีแถมสี่ห้าเผ่าพันธุ์ หันบ่ โอ้ มันก็บ่ใจ้ว่าอู้เหมือนกั๋นนะครับ ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยอง หันบ่ โอ้ แต่ละเผ่าพันธุ์มันก็สำเนียงมันก็แตกต่างกั๋นไป มันก็เวลาเฮาถ้าจะเขียนแต๊กั๋นแต๊ๆ มันก็ มันก็ต้องเขียนกั๋น มันไปต๋ามเสียงนั่นแหละครับ หันบ่ อันนี้เนี่ย มันก็เป๋นอย่างอั้นนะครับ หันบ่ ภาษาไทยมันก็แยกไปตังใต้ มันก็เป๋นอันเผ่าพันธุ์แถมเผ่าพันธุ์นึ่ง อันต่อไปนะครับ อันนี้ละ บัวนะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นว่าบัวนะครับ อันนี้ก็ แบบตี้สองนี่เปิ้นก็ว่าบัวนะครับ แบบตี้สามเนี่ย แบบ ปริวรรตแบบตี้สามเนี่ย ภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าบัวนะ ใบบัว เออ มันเต้ากั๋นก็แล้วไป อันนี้ลอ อันตั๋วตี้สามนี่อ่านว่าห่อนะครับ เออ เนี่ย ห่อเสียงเอกนะครับ อันแบบตี้สองนี่ลอ ห่อนะ เสียงเอกนะ อันนี้ลอ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าห่อนะครับ ใบบัวห่อเนี่ย สรุปแล้วมันเต้ากั๋นในสามตั๋วเนี่ย เออ ก็อ่านเต้ากั๋น อันนี้ลอ อันตั๋วตี้สี่เนี่ย ภาษาล้านนาเปิ้นอ่านตั๋วจ๊างนะครับ ตั๋วจ๊ะ ใช่ไหม อ่านว่าจ๊าง เสียงตี๋นะ อันนี้ลอ อันนี้ก็ตั๋วจ๊ะนะครับ เนี่ย ยืมตั๋วชอช้างมาเป๋นตั๋วจ๊ะ มันก็จะต้องอ่านว่าเป๋นตั๋วจ๊ะนะครับ อ่านว่าจ๊างนะ เสียงตี๋เต้ามนพุ้นนะ อันนี้ลอ อันนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ เอาชอช้างมาเขียนนะครับ เห็นไหม ก็อ่านว่าช้างนะครับ ถ้าท่านจะหื้อมันใหญ่ได้แล้วก็เป๋นจ๊างนะครับ ก็ต้องเอาจอจานเขียนนะครับ จอจานเขียนนะครับ จาง นั่นแหละ จาง เสียงสามัญนะครับ ใส่ไม้เอก จ่าง เห็นไหม ใส่ไม้โท จ้าง เห็นไหม จ้าง บ่ใจ้จ๊างนะครับ จ้าง เนี่ย ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าจ้างนะ เสียงโทปกตินะครับ จ้างเนี่ย มันก็เหมือนกับจ้างซอ จ้างผม ตัดผม จ้างสล่า อะหยังมันเนี่ย สะปะสะเปด อันนี้จ้าง เห็นไหม อันนี้จ้าง เห็นไหม เนี่ย เสียงมันจ้างนะครับ แล้วก็ลูกจ้าง แล้วจะเขียนจะได้แล้วก็มา ลูกจ้าง จ้าง นู่นจ้างนี่ ไปจ้างเปิ้นมาเญียะก๋านเญียะเกิดเนี่ย จ้างอันนี้แหละ จ้าง มันเสียงโทพิเศษแล้วครับ จ้าง ใส่จุดเข้าไปครับ ต๋ามอันแบบฉบับของเปิ้น เนี่ย ใส่จุดเข้าไปนะครับ เฮาก็จ้าง เห็นไหม อันตี้เสียงตี้เปิ้นเขียนบ่ได้ เฮาก็ปริวรรตตั๋วนั้นนะครับ อันจ้างเนี่ย เห็นไหม เฮาก็นึกเถิงอัน อันแบบฉบับของภาษาล้านนา ไอ้ภาษาเวียดนามน่ะ เห็นไหม ป้อยใส่จุด ใส่หมวก ใส่หยังบ่ เอาไปสะปะสะเปด เปิ้นบ่ได้ต๋ามเสียงของเปิ้น ภาษาของเปิ้นน่ะ เออ อันนี้ นี่แหละ ต๋ามเปิ้นวางแบบหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใจ๊แบบภาษาเวียดนามนั่นแหละ เข้าใจ๋บ่ อันตี้ภาษาไทยเปิ้นเขียนบ่ได้ เฮาก็เอา นี่ เฮาก็ปริวรรตตั๋วนั้นน่ะ ปริวรรตตั๋วนี้ก็คือจ้าง หันบ่ อันตี้เปิ้นเขียนบ่ได้อะ จ้าง เฮาใส่จุดไว้นะ เข้าใจ๋บ่ จ้างเนี่ย เนี่ย มันจะต้องเป๋นอย่างนี้น่ะ จ๊าง จ๊างนะครับ จ๊าง อันนี้จ๊าง หันบ่ จ๊างก็ใส่ไม้ตี๋อะครับ จ๊าง หันบ่ อันนี้จ๋าง หันบ่ จ๋าง มันจะได้จ๋างแจ๊ดแพด จ๋างแจ๊ดแพด อันนั้นได้กู้เสียงนะ เขียนแบบผมนี่ได้กู้เสียงแล้วก็จ๊าง เสียงตี๋ หันบ่ ได้นะ จ๊าง หันบ่ อันนี้ลอ อันนี้ได้ละ จ๊าง นี่ได้แล้วนะ อันนี้ตาง หันบ่ อันนี้ตาง เปิ้นอ่านว่าตาง ตั๋วตะนะครับ อันนี้อ่านว่าตางนะ บ่ใจ้ทางนะครับ อ่านว่าตางนะ อันนี้ลอ ภาษาไทยเขียนนะครับ เปิ้นอ่านว่าทางนะครับ ต้านต้องเอาตอเต่ามาเขียนนะครับ ตอเต่ามาเขียน ตางนะ ใส่ไม้เอก ต่าง อันนี้ต่าง เสียงเอกนะ หันบ่ อันใส่ไม้โท ต้าง ฮูต้าง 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 แล้วมันต้างเลยเนี่ยแหละ มันต้าง ไอ้ต้างมันเสียงโทพิเศษก็ใส่จุดไว้ มันต้าง มันต้าง อันต๊างนา ต๊างนาเนี่ย ต๊าง ต๊าง เขียนแล้ว เสียงตี๋แล้ว ต๊าง ใส่ไม้ตี๋หันบ่ ไอ้ต๊าง หันบ่ ต๋าง เสียงจัตวาก็ต๋าง หันบ่ ต๋างผ่อ ต๋างหัน เออ ต๋าง อย่างเนี้ย ต๋าง อันนี้ต๋าง หันบ่ อันนี้ต๋าง เสียงจัตวา อันต๊าง เสียงตี๋ก็ใส่ไม้ตี๋ หันบ่ ต๊าง เนี่ย เนี่ย ต๊าง อันนี้ลอ ตั๋วนี้เปิ้นตั๋วนานะครับ หันบ่ อันนี้ อันนี้ก็นา หันบ่ อันภาษาไทยเปิ้นก็นา เออ ก็แล้วไปนะ มันเหมือนกั๋นก็แล้วไป บางกำมันก็เหมือนกั๋นลอ อันนี้ลอ ซ่อนนะครับ ตั๋วสะ อ่านว่าซ่อนนะ อันนี้ลอ อันนี้ก็ซ่อนนะ ตั๋วสะ หันบ่ อันนี้ตั๋วสะ ซ่อน อันนี้ลอ ตั๋วซอโซ่ครับ เปิ้นก็อ่านว่าซ่อนเหมือนกั๋น เสียงโทปกติเหมือนกั๋น เออ ก็มันเหมือนกั๋นก็แล้วไป อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วหะ อ่านว่าหอยนะครับ หอย เสียงจัตวา หันบ่ อันนี้ก็ปริวรรตแบบตี้สอง เปิ้นก็หอยนะครับ เสียงจัตวา หันบ่ อันแบบไทยเนี่ยเปิ้นก็หอย เออ มันเต้าอันนี้มันนา นาซ่อนหอยนี่มันเต้าอันนี้มัน บางครั้งมันก็เหมือนกั๋นลอ ภาษาไทยอะ มันจะผิดเพี้ยนไอ้นี่เนี่ย บางกำเต้าอั้น หันบ่ ต้านก็ปริวรรตไปต๋ามอันนั้นนะครับ อันตี้มันเพี้ยนกั๋นนะครับ อันนี้ลอ อันนี้อันเส้นนะ เสียงโทพิเศษนะ ไอ้ตั๋วสะ หันบ่ เส้น เสียงโทพิเศษนะ อันนี้ลอ อันนี้เสียงโทพิเศษอะ เส้น ตั๋วสะเหมือนกั๋น หันบ่ ตั๋วสะ หันบ่ เนี่ย เส้น หันบ่ อันนี้ลอ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเส้นนะครับ เส้น เส้นนั้นมันเสียงอันโทปกตินะครับ จะหื้อมันเป๋นโทพิเศษ โทเมืองได้แล้วก็ใส่จุดไว้เนี่ย ต๋ามอันตี้ผมอธิบายไว้ต้นๆ น่ะ เส้น หันบ่ อันนี้ เนี่ย เส้น อันเสียงโทพิเศษเนี่ยนะ เส้น หันบ่ ได้แล้วหันบ่ อันใส่จุดไว้ ไอ้เสียงโทพิเศษตั๋วเดียวนะ เข้าใจ๋บ่ อันเนี่ยวัดพระสิงห์เปิ้นฮ้องว่าตี๋เพี้ยนนะครับ วัดพระสิงห์เจียงใหม่นะ เปิ้นฮ้องว่าตี๋เพี้ยนนะครับ เปิ้นจะใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ ไอ้เนี่ย ไอ้กำเนี่ย เปิ้นจะใจ๊ตั๋วเอียง ใส่จุด ใส่หมวก ใส่อะหยังมั่ว ใส่ขีดอะหยังมั่วก็ว่าไป ก็แล้วแต่จะปริวรรตนะครับ ก็หื้อมันแตกต่างกั๋น อันตี้เปิ้นอ่านภาษาไทยเขียนบ่ได้นะ เออ เนี่ย มันก็จะได้จังอี้ หันบ่ มันก็เป๋นไปเนี่ย กำตี้มีจุด อ่านออกเสียงโทพิเศษ เส้น นะ อันนี้ก็เส้น หันบ่ อันนี้ก็เส้น นะ อันนี้ก็เส้น นะ ตั๋วสะนะครับ อันนี้ลอ ภาษาล้านนาเก่าก็เส้น หันบ่ เส้น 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 หันบ่ มันเต้า หันบ่ ต้านจะไปเปิ้บเอาอันนี้ หันบ่ ไปเปิ้บเอานี่เป๋นเส้นเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย ต่อไปแล้วต้านจะไอ้ปริวรรตแบบนี้ หันบ่ ถ้าเอานี่เป๋นเส้นเนี่ยมา อันนี้ เนี่ย อันนี้ตั๋วตะนะครับ เฮามาอู้ลวดเลยมา อันนี้ตั๋วตะนะ ตี้นะครับ เสียงโทนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ก็ตี้นะครับ มาตั๋วตะนะครับ อันนี้ลอ ตี้มา ต้านจะต้องเอาตอเต่าเขียน หันบ่ ตี้นะครับ ถ้าเอานี่เป๋นเส้นนะ ต้านต้องเขียนตั๋วนี้มัน ถ้าเอาโทนี่มัน ตี้ หันบ่ เส้นแล้วก็ตี้ หันบ่ ต้านจะต้องไม้เอกเขียน หันบ่ ตี่ ต้านเอานี่เป๋นเส้นแหละ อันนี้ก็ต้องเป๋นตี่ หันบ่ อันนี้เป๋น ต้านจะไปเปิ้บเอาอันนี้เป๋นตี้ได้ไงครับ ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าตี่ครับ เออ เนี่ย มันต้อง มันใส่ไม้โท ตี้ หันบ่ ตี้ หันบ่ แล้วก็ตี้ลอ ตี้ ขี้ตี้ ขี้หยังเนี่ย ก็ใส่ไม้โทเป๋นเสียงโทพิเศษมา ตี้ ขี้ตี้ หันก่อ ตี๊ ก็ใส่ไม้ตี๋ ตี๋ ก็ใส่ไม้จัตวา หันก่อ ตี๋ หันก่อ นั่นๆ หันก่อ หันก่อ อันตี้เนี่ยมันจะต้องใจ๊อัน ตี้มันจะต้องใจ๊อันไม้โทนะครับ เนี่ยๆ เฮา อันต๋ามหลักของผมปริวรรตแล้ว ผมจะเอาจุดประดับไว้อี้ บัด อันตี้เปิ้นเขียนบ่ได้นั่นนะครับ เฮาก็เอาจุด เอาปริวรรตตั๋วนั้นครับ มา บ่ใจ้ไปเอาปริวรรตตี้เปิ้นเขียนได้แล้วก็เอา มันบ่ต้องไปยุ่งเปิ้น ไอ้ตี้เปิ้นเขียนได้นะครับ หันก่อ อันเส้นเนี่ยตี้เปิ้นเขียนบ่ได้เนี่ย เฮาก็เอาจุดประดับไว้ เส้น ได้แล้วนะ อันนี้เสียงโทพิเศษนะครับ เส้น อันนี้ก็เส้น อันนี้ก็เส้นเนี่ย ต่อไปผม ตั๋วผะก็ไม่ เปิ้นอ่านว่าผมนะครับ อันนี้ก็อ่านว่าผม อันนี้ก็ผม เสียงจัตวาได้เลย บัง หันก่อ อันนี้ก็บัง หันก่อ อันนี้ก็บัง บัง หันก่อ เออ มันเหมือนกั๋นก็แล้วไป อันนี้ดอย ดอย ดอย หันก่อ ดอยกับดอย ดอย มันก็เต้ากั๋น หันก่อ เส้นผมบังดอย ตี้นะครับ ตี้ หันก่อ ตี้ อันนี้อ่านว่าตี้นะครับ อันนี้ก็ตี้นะ อันนี้ก็ตี้ หันก่อ คือมันเป๋นตี้แล้วเนี่ย ได้ก็ตี้กับตั๋วเต้าเขียนนะครับ ตี๋นะครับ อันนี้ตี๋ เสียงสามัญ เอาใส่ไม้เอก ตี๋ หันก่อ มันเป๋นตี๋ มันบ่ใจ้ตี้ครับ มันตี๋ ตี้เนี่ยแหละ ตี้เขียนอย่างใดสะกดหื้อถูกนะ อันนี้ก็ไม้โทก็ตี้แล้วนะ หันก่อ เปิ้นอ่านว่าตี้นะครับ ในภาษาไทยนะ เปิ้นอ่านว่าตี้นะครับ ตี้ แล้วก็ขี้ตี้แล้ว ขี้ตี้เขียนแล้ว มันโทพิเศษแล้ว ขี้ตี้ มันโทพิเศษ โทเมือง เอาไว้ใส่จุดเข้าไปนะครับ แหม ตี้ แหม ขี้ตี้ เนี่ยๆ หันก่อ ตี้ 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 ตี๋นะครับ ตี๋ หันก่อ ใส่ไม้โท ใส่ไม้โท ตี๋ หันก่อ เนี่ยๆ เส้นผมบังดอย ตี๋นะครับ อันนี้ลอ อันนี้ไหน ไหน ไหน เสียงจัตวา อันเนี้ย ตี้ไหน เนี่ย หันก่อ มันต้องเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ตี้ไหน จักนะครับ อันนี้ตั๋ว เปิ้นอ่านว่าจักนะ ในภาษาล้านนาเนี่ย อันนี้ลอ อันนี้ก็อ่านว่าจักนะครับ ตั๋วจ๊ะนะครับ ไม้กัก หันก่อ อ่านว่าจักนะ อันนี้ลอ ตั๋วจอจานนะครับ อันไม้ผัดนะครับ ตั๋วกอไก่สะกดด้วยกอไก่ อ่านว่าจัก หันก่อ เสียงจัตวา หันก่อ โอ้ เอาละ เอาละ เสียงจัตวา หันก่อ เฮาก็บูรณะกำเสาบ่ใหม่ ใส่ไม้ จัตวาบ่เนี่ย จัก หันก่อ เนี่ยๆ จัก หันก่อ ถึงแม้ว่ามันจะอันผิดกฎอันของภาษาล้านนาเป๋นบางอย่างนะ เออ ภาษาไทยอะ บางอย่างนะ เฮาบ่เอามาตวยแล้วนะครับ เฮาใจ๊หลักก๋านของปริวรรตภาษาแบบอันเวียดนามนะครับ เปิ้นยืมเอาอักษรอันอาราบิกมาเขียนนะ ไปใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่หมวก เอาหื้อได้ต๋ามเสียงของเปิ้น เฮาก็เหมือนกั๋นนะครับ ในทำนองแบบเดียวของผม เฮา ทำนองแบบเดียวของเฮาก็ยืมเอาภาษาไทยมาเขียนดูครับ เฮาก็บ่เอากฎเกณฑ์บางอย่างตี้เปิ้นมาตวยมาแล้ว เฮาก็เอามาเขียนแล้วปั๊บ เฮาก็ใส่อะ แต่เฮายืมอันเอกโทตรีจัตวามาใส่หื้อหน่อย อันนะ เออ อ่านบ่ได้นะครับ อ๋อ ก็หื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาล้านนา อ่านว่าจัก หันก่อ เนี่ย จักต๋ามภาษาล้านนา ไตยวนเจียงใหม่นะ อ่านว่าจัก เสียงเนี้ย ไตยวนเจียงใหม่เนี่ย แต่ภาษาไตลื้ออันลำปาง แป้ น่าน พะเยา เปิ้นอ่านว่าจัก จัก มันออกเสียงจักก็จริงนะครับ แต่มันม้วนเสียงไว้ปุ้น มันใก้ๆ เสียงตรีมันนะ อ่านว่าจัก อ่านว่าบ่จัก บ่จัก มันใก้ๆ เป๋นจะจักแล้วครับ มันจะจัก จักมันเป๋นเสียงตรีแล้ว อ่าน บ่จัก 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 อันเนี้ยมันเป๋นอย่างนั้นนะครับ จัก เสียงจัตวานะ ต๋ามสำเนียงไตยวนเจียงใหม่ อันนี้ลอ อันนี้ เนี่ย กุ้ม ไอ้กุ้ม ไอ้กุ้ม หันก่อ อันเนี้ย ตั๋วกะนะครับ อ่านว่ากุ้ม อันนั้นนี่ลอ อันนี้ตั๋วกะเหมือนกั๋น อ่านว่ากุ้ม หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ตั๋วกอไก่นะครับ กอไก่ อ่านว่ากุ้มนะครับ อ่านว่ากุ้ม ในภาษาไทยอ่านว่ากุ้มเนี่ย ก็เหมือนกับเส้น หันก่อ เส้น อันนี้กุ้มนะ จะหื้อมันเป๋นเสียงโทพิเศษเลยอะ มันกุ้ม มันเสียงโทพิเศษ แล้วก็ใส่จุดเข้าไปนะ กุ้ม เนี่ย หันก่อ ต๋ามแบบฉบับผมนะ เนี่ย ตี้ นะ อันนี้ตี้ อันนี้กุ้ม หันก่อ นั่นๆ อันกำตี้มีจุดนี่อ่านออกเสียงโทพิเศษนะ หันก่อ กำตี้มันใส่ไม้จัตวาก็ออกเสียงจัตวานะครับ บ่ใจ้จักนะ จัก เนี่ยๆ หลักตี้ผมเขียนไอ้หลักก๋านอันตี้ผมปริวรรตภาษาล้านนาแบบตี้สามแบบอี้ในมา เฮาจะใจ๊หลักก๋านโดยตี้ว่าอันตี้ภาษาไทยเปิ้นเขียนบ่ได้นะครับ ภาษาไทยเปิ้นระบบห้าเสียงนะครับ ของเฮามันหกเสียงนะครับ เปิ้นเอาปริวรรต เอาอันตี้เปิ้นเขียนบ่ได้นะครับ อันตี้เปิ้นเขียนได้ บ่ต้องไปยุ่งเปิ้นนะครับ บ่ต้องไปยุ่ง หื้อเปิ้นเขียนไปอั้นนะครับ หื้อเปิ้นเขียนนั่น เฮาปริวรรตอันตี้เปิ้นเขียนบ่ได้นี่ตั๋วเดียวนะ แล้วก็มันก็เวลาอ่านเนี่ยมันจะไม่ แบบทั่วไป คนทั่วไปจะอ่านได้นะครับ แม้กระทั่งท่านจะเป็นฝรั่งมังค่าลุกตี้ไหนมานะครับ เออ ถ้าใจ๊อ่านเฮียนภาษาไทยมาแล้วนะครับ ก็หื้ออ่านไปต๋ามหลักการภาษาไทย แต่มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่หน้อยนะครับ กำว่าอย่างอี้นะ กำตี้มีจุดนี่อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ เส้น อันนี้นะ อันนี้กุ้ม เสียงโทพิเศษ หันก่อ นั่น หันก่อ ไอ้กำตี้มันเป๋น อ ย นะ ก็หื้ออ่านออกเป๋นเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ กำตี้เป๋นยอยักษ์ตั๋วเดียวก็อ่านเป๋นตั๋วญะนะครับ ตั๋วยอยักษ์ล้านนาน่ะ ญะ ญอ นะครับ หันก่อ นั่น กำตี้มันเป๋น มีไม้จัตวาอี้ก็อ่านออกเสียงจัตวานะครับ มันก็ต้องเป๋นอย่างอั้นนะครับ หันก่อ แล้วท่านจะได้อ่านไปแล้ว แล้วท่านจะได้สำเนียงไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ หันก่อ ก็อ่านกั๋นได้อย่างอี้นะครับ ใบบัวห่อจ๊าง ต๊างนาซ่อนหอย เส้นผมบังดอย ตี้ไหนจักกุ้ม มันอ่านได้อย่างอี้ไหม สำหรับอันภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะ เปิ้นก็เขียนไว้อย่างอี้นะ แม่นน่ะ เปิ้นเขียนไว้ก๋ำกับอันภาษาอันล้านนาตังบนปุ้นบ่ดายนะครับ เปื้อภาษาล้านนาตังบนปุ้นอันหายไปนะ สูญหายไป เปิ้นก็เอาภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย ปริวรรตแบ็กกลับไปเป๋นภาษาล้านนาตังบนปุ้นได้ เห็นไหม อันเนี้ย เนี่ย จุดประสงค์เปิ้นมีแค่นั้นนะครับ เปิ้นบ่ได้หื้อว่าเอาคนอื่นมาอ่าน อ่านแล้วก็ เปิ้นบ่ได้เขียนไว้หื้อคนอื่นทั่วไปอ่านนะครับ มันต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้นก็จะหันว่าอันนี้เป๋นตั๋วบะนะครับ อันนี้ตั๋วหะ ตั๋วจะนะ ตั๋วตะ เห็นไหม ตั๋วนะนะ ตั๋วสะ เนี่ย เปิ้นจะหันเป๋นภาษาล้านนานะครับ เปิ้นก็อ่านว่าอย่างอี้นะครับ ใบบัวห่อจ๊าง ต๊างนาซ่อนหอย เส้นผมบังดอย ตี้ไหนจักกุ้ม เปิ้นก็อ่านอย่างอี้นะครับ อันแบบตี้สองนะ อันภาษาอันล้านนาอันเปิ้นตังบนว่า เปิ้นก็เขียนกั๋นได้อย่างอี้นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ บางครั้งเนี่ยมัน ล้านนาของเฮามันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นั่นแหม ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองเนี่ย โอ้ มันก็ยังว่ามัน แต่ละตี้แต่ละตี้เฮาก็บ่ได้มีกฎเกณฑ์หยังบังคับเปิ้นนะครับ เปิ้นก็นิยมกั๋นไปต๋ามนั้นนะครับ ต๋ามเผ่าพันธุ์ของเปิ้นอะ อย่างเปิ้นก็เขียนได้หลายๆ แบบอยู่ อย่างเช่นตั๋วตะเนี่ย บางตี้เปิ้นก็ใจ๊ไม้ก๋าวง บางตี้เปิ้นก็ใจ๊ไม้ก๋าน้อยนะ มันก็สุดแล้วแต่ มันก็สุดแล้วแต่เปิ้นนะครับ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ อันอย่างไอ้จักเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขียนต๋ามแบบโบราณเก่าเง่าเปิ้นละเปื่อย เป๋นไม้กั๊กนะครับ เปิ้นบ่ต้องใส่ตั๋วกะตังลุ่ม เห็นไหม เออ บางตั๋วเปิ้นก็ใส่ ตั๋วกะก็ได้ มันก็แล้วแต่ถ้านิยมอะ ก็แล้วแต่ความนิยมของเปิ้นนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับ ไอ้มันน่ะ เนี่ย มันก็เป๋นอย่างอั้นนะ เปิ้น มันก็เขียนได้หลายๆ แบบอยู่นะครับ แต่เวลาอ่านนะ มันอ่านกั๋นได้นะครับ มันอ่านกั๋นได้ เปิ้นอ่านว่าอย่างนี้นะครับ ใบบัวห่อจ๊าง ต๊างนาซ่อนหอย เส้นผมบังดอย ตี้ไหนจักกุ้ม อันนี้คือสำเนียงอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ ครับ อันถ้าจะเป๋นไตยวน ไตยอง มันก็ไปแถมลายหนึ่งนะครับ เห็นไหม ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ อันตี้ผมอันมาอู้วันนี้นะ มันเกี่ยวกับก๋านปริวรรตภาษาแล้วครับ ตี้เฮาจะเอาไปอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันโตยเนี่ย มันเป๋นอย่างอี้นะครับ หลักก๋านเขียนปริวรรตแบบตี้สามของผมนะ ผมจะใจ๊แบบคล้ายๆ แบบอันหื้อคนทั่วไปอ่านได้นะครับ บ่ใจ้เฉพาะกลุ่มนะครับ จะหื้อคนทั่วไปมาอ่านแล้วมัน อ่านแล้วมันสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ เป๋นหลักนะครับ เอาไตยวนเจียงใหม่เป๋นหลัก เพราะหยัง เพราะว่ามันใก้เคียงกับภาษาไทยหน้อยนะครับ มันเอกโทตรีจัตวาเนี่ย มันผันเสียงคล้ายๆ หน้อย อันภาษาอันไตลื้อกับไตยองนะ มันผันเสียงแล้วมันบ่ได้ต๋ามเอกโท ตรีจัตวาของอันภาษาไทยอะ มันก็เลยผมบ่เอามาเป๋นหลักนะครับ เห็นไหม เฮาจะเอาภาษาไตยวนเนี่ย สำเนียงไตยวนเป๋นหลักนะครับ ครับ ขอให้ท่านไปพิจารณากั๋นนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขออู้เพียงเท่านี้นะครับ